Idalani marhorja i tongah-tongah pohon anggur ni Tuhan das bani sadarion. Age pe tangis awalnya masih do ai. Jadi memang au pengalaman numpatugah bata ase mungkin adong na dearni boi buat, tapi anggo hurang dear, ya, ipasalpu ma ai. Pengalaman hu sadokahon memang halani ibagas pangidangion i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan, pasti langsung mangarapkon ni Tuhan. Halani, ya, porsaya do diri bani gogoh ni Tuhan. Tapi kadang-kadang bani hata, bani parlaho, langsung na itonahkon ni Tuhan. Tapi bani haganupan ai, karena ibotoh hanami bahwa Tuhan itu Maha Pengasih, Tuhan itu mampu untuk memberi kekuatan. Ai do ase seng halani gabe nami, janah seng halani pandei nami, tapi halani holong ni Tuhan do niarapkon. Kalau Tuhan sudah memanggil hita marhorja i pohon anggur-Ni, ulang pala mabiar Inang, gogohi hita manggalah. Pasti Tuhan memberi kekuatan pakon ni haganup aha na porlu bani goluhta. Anggo soal sonang ni goluh on nini, jangan pernah berdoa untuk laut tidak bergelombang, tapi mari kita berdoa untuk bisa kita kuat menghadapi gelombang, maka Tuhan pasti akan memenangkan kita. Ai ma ni uhur nami, anggo soal na mangkasomani Bapa do, ya, ididah nasiam kuria do, bisa do kawan. Au ibagas tonggo dassa, anggo sipata kadang-kadang ra do ma parduniaon, ah, ham sintua, Pa, tapi naha do hita on i rumah tanggata, ra do sonai. Tapi puji Tuhanlah bahwa Tuhan itu Maha Mengerti. Lang dos ganup ibere Tuhan hubanta, tapi Tuhan memberi na tepat hubanta sasuai ni goluhta. Jadi selamat ma ida, selamat aha do, selamat emeritus na pamungkapan na usul. Age pe bulan usul sai. Tetapi kita, ase kami, pokok macam buat, nah, tadi bagas kartu on, mungkin tinggal hitung-hitung berapa kalender waktu kami kasih oleh Tuhan. Jadi, tetap bahwa nama, tahu, nah. Jadi, selamat pakon bani nasiam orang tua nami, Bapak Pendeta, Bapak Pendeta Munte. Tarima kasih baggal ma bamu, Bapa, halani marhitehon tonggomu pakon bimbinganmu do lah boi homani sampai ihorjahon Bapa i rumah sampai emeritus hubani sintua. Terima kasih bamu, totap mangarap hanami bani tonggomu da, Pak, semangat tu mani ham tong. Ya, hubani haganupan nasiam orang tua nami, Bapak Pendeta John, age haganup PHMJ, rosi haganup nasiam dongan, kawan sapangidangian i kuria ni Tuhan, rosi haganup jemaat na adong i GKPS Jambi on. Bani panorang on hanami martarima kasih bani haganupan dukungan pakon tonggo nasiam boi das hanami bani panorang on. Janah bani panorang on homani hanami mangindo maaf hubani nasiam bani na hurang haganupan ibagas pangidangion nami sebagai inang i kuria. Sonai ma, tarima kasih, Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Terima kasih bani Tuhan. Terima kasih bani nasiam orang tua nami full timer. Terima nasiam pimpinan majelis nami, pakon majelis. Sonai ma bani nasiam hita haganupan anggota jemaat GKP Jambi. Secara khusus bani generasi penerus ni orang tuanta, na parlobei pajongjongkon gereja ta on. Buei hujon nasiam. Terima kasih buei, tadas bani hari ulang tahun na pa-43-hon sadari on. Bapa inang hita ganupan, on ma hanami, ibagas na hurang lobih pangabak nami i tongah-tongah ni huria, sonai ma bani hubungan sosial, marhitehon ni tutur, marga pakon na legan, i luar ni huria ta on, ibagas lobih hurang nami minta maaf hubanta ganupan. Bapa inang hita ganupan, age pe domma lanjut usia nami, janah marsuhur bani nasiam pimpinan. Sadari on sah ma ahu secara pribadi gabe ketua tumpuan lansia. Jadi ma maksudkon, patar hubanta, hubani nasiam na pinarsangapan nami, na lansia. Umpah hita ma aktivitas na ase lambin sehat hita secara partonduyon, sonai ma secara haduniaon. Dongdong bani warta dia mate, Bapa Pengajar. Ulang lupa hita, halani riap hita pakon Bapa Pendeta, Bapa Tua, Pendeta E. Munthe. Bapa on i, i tua on be sabaring na das bani sonari. Na parlobei adalah kehadiran Bapa on i tongah-tongah ni jemaat bani pelaksanaan pastoral na pertama. Hita do homa murid ni ia on, termasuk Bapa Pengajar on. Jogosiai pastoral na paduahon. Hita do homa murid ni Bapa on i do, termasuk do homa Bapa Pengajar on. Ai do si bujur Bapa Pengajar on sonari. Janah bani pastoral na paduahon, ijai ma homa marusaha hita sahuria, riap pakon anggota jemaat di GKPS Persiapan Tanah Kanaan. Ijai do Bapa on, riap pakon hita ganupan, mamboan tonggo ase urupi Tuhan parjongjong ni GKPS Tanah Kanaan. Tarima kasih, marsuhur, sonari domma jongjong, janah tarima kasih homa hubani bamu, orang tua nami, Bapa Tua, Pendeta E. Munthe, orang tua nami do ham, janah bani sadari on, ijalo hanami emeritus hun tongah-tongah ni GKPS, ihasomani hanami secara keluarga. On bukanlah rencana, tetapi Tuhan yang menentukan. Ma sada na boi dapotkon nami secara pribadi, Bapa Pengajar, sonai ma Bapa Pendeta nami, Bapa orang tua nami full timer. Ini bukan direncanakan, tetapi Tuhan yang sudah mengatur. Artinya adalah panutan iman nami, memang secara khusus Bapa Pendeta E. Munthe juga hadir di hari ini, di saat ini, untuk menempa iman nami, ase totap homa marhorja i tongah-tongah ni huria, age pe secara administrasi sudah dipensiunkan. Bapa inang, tarima kasih banta ganupan bani hasadaon nasiam mandukung hanami marhitehon ni tonggo. Humbani sapari hanami mulai majelis i tongah ni hurianta taun 1990. Domma 30 taun, marsuhur sehat hanami, buei pasu-pasu bennami secara parduniaon, sonai ma secara haporsayaon. Ma ipadas hanami banta ganupan secara khusus, bani nasiam pimpinan nami, pimpinan majelis, sonai ma majelis, hanami berpengharapan, ibagas toruh ni uhur, sada ma nasiam, majelis pakon haganup pimpinan, sonai ma pakon full timer. Halani borat do na gabe pimpinan i tongah-tongah ni gereja. Hanami domma idai hanami, 20 taun hanami jadi pimpinan i resort